4 تو ننے نوٹس ملنگ، لیکن دعویٰ نہ کرے، نوٹس ننے ملا کہ تینا دکان کہ تینٹ دڑفبو۔ اگہ دڑفیرہ تہ نن سرکار دڑفنہ تا۔ نن تینٹ تینا دکان کہ دڑفین، ملبہ ملبہ کنا حویلی گڑاس بننگ اٹ تا۔ ہفت ہشت حویلی او تاکہ 25، 26 دکان او، نن دا کہ دڑفین۔ اور داسکان نئے حکومت نا کنڈ آ کس بسنے، نہ علاقہ نا کنڈ آ ننے آ کس بسنے۔ اور برائے مہربانی نن حکومت نا التجا ءِ کینہ کہ او ننے ہرا معاوضہ نا پارینو، ہرا ایلو نا پارین، لیکن داسکان ہچو ایکشن اس اف۔ بیزار معاوضہ کنا 25 دکان، ہشت حویلی، دا لسٹ اٹ شاغوک اف، ملبہ تے لسٹ اٹ ہچ شاغوک اف۔ میر عثمان آن، علی مدد جتک آن، نصیر شاہوانی آن اور احمد نواز ننا التجا ءِ کہ کنا دکانک دڑنگانو، اینو اسکو ہچو حساب اس، ہچو ہرفنگ اس ننے آن کتنو۔ اور سریاب روڈ نا ریٹ سر دا ہندنو ریٹ اس، داسہ دیہات اسے نا مش ئنا ماس ئنا ریٹ ءِ۔ دشت اٹ نے 690 آ ملپک اور نی سریاب جی ٹی روڈ آ 690 روپے۔ برائے مہربانی ننا گڑاس ریٹ آتیا۔ بالکل، نن ہنا ڈی سی ءِ درخواست ہم تسنن، ننا کیس ہم خلوک ءِ، تقریباً تسنن ڈی سی صاحب ءِ، درو ملخدو نن اسہ ایلو درخواست تسن تہ کہ بھائی ننا ملبہ داڑے افک اور دا معاوضہ ہم کم ءِ۔ او دا دوشنبے نا ننے یقین دہانی تسنے کہ انشاءاللہ لسٹ نما ملبہ ہم شاغوہ اور بقایا نم تو ہیت ہم کینہ۔ ننے ہمو مناسب ءُ معاوضہ اس ملے ننے کہ نن تینا دکان سر داتیا تو کچو دکان ہم شاغنگ مفک۔ پکا تو گم کر، کچو دکان ہم دا 670 روپیہ کچو اسہ دکان شاغنگ پک۔ لیکن وا مچ ننا التجا ءِ کہ اگہ ریٹ 10,000 روپی ریٹ سریاب روڈ نا بالکل دا ہم کم ءِ۔ لیکن اگہ ہیت آتے ہُرس، 30,000 روپیہ آن کم مف سریاب روڈ نا ریٹ، لیکن ننے او ایتنگو ہمو نت ٹی بے ئنا حساب ایتنگو ننے۔ نن تو کس داسکان بتنے، اینو 10 دے نا 15 دے نن بٹین دکان کہ نن تو کس رابطہ کتنے، ہچ نہ ڈی سی نا کنڈ آن، نہ حکومت نا کنڈ آن، نہ وزیر اعلیٰ نا کنڈ آن، نہ ڈی سی نا سائیڈ آن۔ نن مجبور ملخدو ہنان تینا درخواست ءِ ڈی سی صاحب پیش کرین۔ او ننے دوشنبے نا دے ٹائم تسنے۔ نن کرین، منہ نا میٹنگ مسر، لیکن اوڑان پد ننے کل اٹ توڑ پوڑ ہندن تما۔ مطلب ہر کس تینا علاقہ ءِ ہلک۔ مطلب ہندا ءِ مس کہ ہر کس کسٹم والا کسٹم آ لگار، سریاب والا، ولی جیٹ والا ولی جیٹ آ، دا ہاسٹل والا، گریڈ والا نن داڑے، دا برما ہوٹل والا، ارگیشن والا اوڑے۔ لیکن ہچ نن تینا مچ متفق متون، اسہ جاگہ متون۔ فرنٹ دا ٹائم آ مننگ ءِ مین روڈ 1100 فٹ ءِ کنا مین اور بقایا 80 پتنی ایتے اور کنا دا اراک، دکانک، ملبہ کل ہنا کنا تما۔ لیکن ہچو نہ معاوضہ اس ملانے اور نہ ہچو آسرہ اس ملانے، نہ ہچو حکومت نا کنڈ آن، نہ کنا بھلا ایم پی تا کنڈ آن۔ کنے آ اینو اسکا کس بتنے۔ نن خوش اُن کہ ننا روڈ ءِ، ننا بلوچستان، پاکستان ننا ءِ۔ نن خوش اُن کہ دا روڈ ودے، لیکن ودے، اسہ حق اٹی ودے۔ دا اف کہ نی اسہ نا ارا ءِ بٹ، بے ارا کرتے، دا تو مزہ کپک۔ 670 روپی اور سریاب روڈ، نے دشت اٹ ولدا 1000 روپیہ ملے۔ تا ننا اپیل ءِ کنا کہ ریٹ ءِ ننا ودفے، زیادہ، زیادہ تف ننے 10,000 روپی ننا ریٹ ءِ کہ بقایا کرے، ننا ملبہ غاک شاغے، ننا ملبہ نا ہم جوانو ریٹ اس ایتے۔ پین ننا ہچو حکومت تو نہ جنگ اسے نہ ایلو سے۔ اگہ ریٹ تننگ کپک، ہراڑے کہ سرکاری ڈغار کو ہموڑے ننا سرکاری تینا ڈغار الاٹ کے۔ دنکہ داسہ ننا مقابل دکان تا واپڈا گریڈ ءِ، ارگیشن کالونی بننگ ءِ، تقریباً اوڑکہ بھلو بچت اس مریک۔ او شاغ دا ہمینگ ءِ دے تا، ننا کنڈ ئنا بجائے او ہمے سرکاری لوٹی دے تا۔ او وام پیسہ سرکار کہ بچت تے۔ نن کہ تو اف۔